Мурат, уымш бзита. Рахӏагьи бзита. Запш уыси ужвы йучпауа, запш проекти йуырцауа, ажвакӏ гӏахӏауымхӏвума? Абаза бызшва азынархара проект щарда бзи хӏчпитӏ, ауаса ужвы рахӏа сызнахалуа апхьара сахӏатква ракӏвпӏ. Ужвы йшгӏадыруа апшта, апхьарта сахӏатква мчыбжьыкӏ апны хпа бгӏарнатуа, хсахӏаткӏ бгӏарнатуа, хвбата йхӏтахъыпӏ. Ауи ахӏатырла Апсадгьыл ассоциациягьи хӏыцта Алашара апхьартаква хӏцитӏ. Йапхъахауата Гвым апхьарта, гӏвба тагылапӏта гӏвбагьи хӏцатӏ. Хӏацаз адиректорква йхӏхӏваз хӏыцыркӏтӏ шӏакӏта. Ужвы йгӏайуа асквш, Аллахӏ йхӏвузтын, учебный год сентябрь амаз йгӏалагата, учебный год формировать анырчпу асхъан йалдырхӏушта хӏадыргвыгъатӏ. Ауи абаза кытква рпны зымгӏва ауаса йуыцыркӏма адиректорква? Йапхъахауата Гвым йшсхӏваз апшта хӏцахьатӏ, ахьарта кытква ужвыгьи хӏгьымцастӏ, ауи аплан йаныпӏ, ауаса Аллахӏ йхӏвузтын, сентябрь месяцдза хӏрыквшата ауат зымгӏвагьи ауаса хӏрагвынгӏвуаштӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, Аллахӏ дузразхатӏ.